আমার মুখে দিয়ে কিতা করতে, তোমরা ফিন্দাই লাও। এ বেটা, একটু শরম বরম রাখ। অত উড়াউড়ি করছ নি, ফিন্দাই যাইব তো। শুনো, বিয়ার দিন দামান্দ অকল থাকে, মুখ শরম থাকে, লজ্জা থাকে। তোমার তো লজ্জা আর কুনতাও নাই। অইছে রে বা, অখন ফিন্দাইতাম নি? অয়, ওবা, ফিন্দাই লাও। ফিন্দাই লাও, ফিন্দাও। বাদ রে, বাদ। আচ্ছা, ঠিক আছে, এখানে। আমি এটুকু তোমার কাছে জানাই, শেরওয়ানি আমার চয়েস লাগছে না, এর বাদে ওগু লইয়া আইছো তুমি। অইছে বেটা, ফিন্দিলা, অত তামাক। ও সুন্দর লাগে, একটু সুন্দর আছে। ইগু আমি চয়েস করছি না, এর বাদে তাইন ওগু লইয়া আইছইন। খালি টেকার ধান্দাত থাকছো, টেকা দুইটা কিলা বাঁচাইতাও ধান্দাত থাকছো। তো ইগু আর না বুঝা যায়। ওই, ওই, ওই। ও মা, ইগু হাত ভাঙিলাইবা, উবা, উবা। এই আস্তে আস্তে ধরো, বাবা। জানলা ওখানে গেলা রাইতাম কিনা, ওখানে গইয়া রাও। এ বেটা, এই। ঠেলা মারি হারা। এ বেটা, বেশি মাতছ না, আমি তোর বাপ। বাপ তো বা ঠিক আছে, আমি কিতা অস্বীকার করছি তুমি আমার বাপ নায়? কিতা মাতো কেনে? ইয়া, এক গরম লাগে রে। হইছে রে বা, আর উলি লইস না। বিয়া করতে অইলে কিছু গরম সহ্য করা লাগবো। গরমে তো মানে পুরা ফাফড়া লাগাইছে, পুরা ফাফড়া লাগাইছে। গরম তো লাগে। ফাগড়িটা লো রে বা, ফাগড়িটা লো। ও বাজি রে সবাব, বাজি রে সবাব, ফাগড়িটা সবাব। ফাগড়িটা সবাব। তুই ফেলা আসছি করে আর একটু লাগছে। বিসমিল্লাহ। হারাই দিবা মাথা ভাই। ওই আরো। ইয়া আল্লাহ, ইয়া আল্লাহ। ও বাজি, ইগু অত বড় ইগু আনলায় কেনে? তুমি ছোট মোটো আমার মাথার সাইজে আনলায় না কেনে? ইগু অত বান্না, ইগু দেখো তোর খানো নামি যার গিয়া। এ বেটা, তাড়ান দে। এ জাতা মারি দিব না, এ জাতা মারি দে রে বা। উবা রে বাবা, দিয়ার, উলি দিস না, ওই, ও ওই যিবা। আও। উবা, মাথাত ধরো বাবা, উবা, উবা, উবা। দেখিছে? না রে বা, বড় আনিছো রে বা, তুমি চাইয়া দেখো চাই, না রে বেটা, কোন টুপি ভাঙিল থাপনি। দূরু, বাতাসে আপ ডাউন করবো, গরমর দিন, বালা। দিলাও মাথা। হইছে, হইছে, হইছে। ইয়া মালিক, এ বেড়াছেড়া করলা রে বা। জানো কর বিয়াও করতাম না। বড় থাকা বালা। এমনেও তোমার মাথা গরম। তোমার ফট করি রাগ উঠি যায়। আর বড় থাকলে বাতাস আপ ডাউন করবো, আরাম পাইবে। দেও মে তাটাইন। এ ঠিক করি দিবনি। ওটা বাতি যা। একটু জাতা মারি ঠিক করি দে রে পুত। মাশাআল্লাহ। কত সুন্দর লাগে। হইছে নি? ও তো কত সুন্দর। ইখান কিতা করতে বে? ওখান তুমি তো ইয়াদে বাইক করে হয়, মেলা। আগে যা রে ভাই। যাও। যা মাইতে খান। বাবা, আপনার সবাই যাও। কোকা। এসে যাও। যাও। দিলাম, দামান দিয়ে দিলাম। ইখান কিতা উন্না নি? যা, যা। তোমার দিলি তার। ইয়া। নাম বাবা এগুলো বলো। গরম লাগে রে ভাই, এটা বাদ ধরো বা। বিয়া করতে কতটা লাগে দেখো। কথা তো নি। সুন্দর লাগে রে ভাই। কিতা, ঠিক আছে নি? হ্যাঁ, খুব সুন্দর লাগে। ও বাজি, কই বা? অনু বেটা। দেখো বা, ঠিক আছে নি? ও, ঠিক আছে রে। একটু চকুত তারা মারিছো, কোন আছে? ও ভাই, দেখো, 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 দেখো। ঠিক আছে, ঠিক আছে। এখানে রাজকুমার লাগে। অইছে রে, বাতাস দিও না, বাতাস দিও না। তোমার বাতাস আমার জানা আছে। আর বাবা বলি দিস না, বাদ দিন। তুমি দেন বউ, আমি আইরাম। তুই কই যাইতে বেটা? আমি যে আইয়ার, এক দরকার আছে আমার। এ বেটা, বিয়ার দিন কোনো বাজে দিতে পারে না। আমি আইয়ার বা, তুমি দেন বউ, গাড়ি যাও, আমি আইয়ার। এ মনে হয়। আইয়ার, আইয়ার। পারে না বে, এই, ইটা লক্ষ্মী। আইয়ার বা। আমার যা শিখি দেওয়া। এ গো সাইবা। ও মুরব্বি, ই কিতা বা, তোমার ফুয়া হে কথাবার্তা শুনে না, ওগুলো কি করে পলাইয়া। অখনো তার মার কবর জিয়ারতো গেছে। কিন্তু আমরা তো আছি। কবর জিয়ারতো গেলে তো আমরা রইছি। নবডঙ্গর জাত, নবডঙ্গর জাত। অত সময় যায় নি পার্লার রে? কাজলি, কাজলি! কিতা অইছে গো? অতা বাপ করো কিতার লাগি? একবারে দুনিয়া ভাঙ্গিলি দেখাও পাইয়ে, কিতা অইছে? বন ঘর তোরে দুনি লিমু, কুন আওরো গেছে তারা পার্লার? কুন আওরো গেছে পার্লার? এখনো আওয়ার নাম গন্ধ নাই। অত সময় যাইত না। তুমি ইতা কিতা লাগাইছো? ডেলি ডেলি ফুরির বিয়া অইব নি? আটে সাড়ে 12 বছরে একবারও বিয়া অর, গেছে তো হাজি-হুজি আইব। অত সময় যাইতো নি? মাইলে নাওরার ফুরি। ও তোর হকলতা পাইছে। ও তুই যেলা লিপস্টিক এটা পাইয়া আলে টুটোর মাঝে লেফটাইলা, তো ওলা মনো কয় লেফটার। অত সময় যায় নি, টেকা কিবা এক মুখো দিয়ার 5000। নিছে 5000 টেকা আমার গেছ থাকি। অন্যালো বিয়ার তাজনি তাজ, অন্যালো বিয়ার তাজনি তাজ। এ, ঠিক আছে, জানি বিয়ে, কই নিতে কেন গেছি? ক-, অন্যালো বিয়ার তাজনি। অতা হাফাফি করো না, ওগুরে আইবার দাও না কেন, ফুরি কোথায়? বুঝছি তো, বুঝছি, আমরা কুন সময় আইতো আর কুন সময় হাঙ্গা অইতো, আমার তো আবার কিরিম কিরিম করে দিয়া। অন্যালো বিয়ার তাজনি তাজ। কিতা বে, ইগু তো আমার ফুরি না বে। এই, এই, ইগু তো বে। তোমার ফুরি, পার্লারে লইয়া গেলাম কেন? ইয়া, ইয়া, ও তো আদা যাইছে নি, আমার বংশর কুনো কালার লাগছে না ইগুর মাঝে, কালাও নাই, ধলাও নাই, একবারে সামেন্ডা বানাইয়া দিলাইছে কি দিয়া? এর লাগি তো সুন্দর লাগে, এর লাগি তো কই ফুরি পার্লার, পার্লার হাজি আইছে। আব্বা, তুমি আমারে চিনরায় না, আমি তোমার ফুরি সাদিয়া। ও মাই, লাগের তো। Nice to meet you. অইলে তোমার কালার নানি আর আমার কালারে মিল নাই, বংশ থাকি আলাদা করিয়া দিলাইছে। ওলা নি 2 নম্বর পার্লার, হামাইন গিয়া চাকরানির ফুরিন আর বার করিয়া দেয় রাজরানির ফুরিন, ইয়া মালিক, ইয়া মালিক, অতা করে নি পার্লারে। ওয়া বাবা, ওগুর নাম তো পার্লার। হামায় বা চাকরানি অইয়া আর বারয় বা রাজরানি অইয়া। ওই দেখ, আমার সাদুরে যে সুন্দর লাগে। পুরা রাজরানি, মানে, তোমার কালা চিকুনা হামাইতে কিলা ধলা অইয়া বারইতে। আউ, আউ। দূর বেটা, তোর মাত কুনতাও বুঝরাম না। তোর মাঝে কইন না নি, তুই আমার বেকামা বলদ, আলুর দরা তোর মাঝে। ওগে গালো আত দিয়া কিতা বুঝায়, ওগে শেভ করতো আছিল না কিতা? না বা, এটা পার্লারো হাজানি দেখছে, তোমার ফুরি কালা চিকুনিরে কিলা ধলা হাজাইছে। ও কর, মানে কর, চিন্তা করিস না, তোর বিয়ার সময় নানি, তোরে লইয়া মুছ বিলাই হারাইমু নে আর বিলাতি কুত্তা করিয়া বার করিমু। তুমিও এলা, তুমি আর মারছো না, তুমিও আমার ঘরের বললু। আমি সবতা বুঝি, তোমার ওই আড়ুয়ার লাখান না। ও মামা, মাইজি আর বাবা আইলা না নি বা বিয়াত? না রে বো, তোমার ভাবিগু তেরার ঘরর তেরা, কত আরা কইলাম, আইলো না। আমার বইন ঘরতে দিলাইতো আছিল না, আমার বইনরেও রাখিছে। ইয়ার বাদে ইটা কইছে, তোমারে দিতাম না যাইতে, তোমার কমর বুলে ভাঙবো। আরে বাবা, তেরি গুতা হোক না, নি কই না যাওয়া লাগতো না। আরে আরে, আমি নানি বিয়ারে তো জিততেই লই দামাই লোক। লাঠি দি বাড়ি মারিতো নায়, এর লাগি, বুঝি না তুই? ই লাঠি আতো থাকলে বাবার এক গাল বাবার টাকা, আমারে কত বেটিন দিয়ে এখন দিত নিতে অইলে আমার গীতটা হুনছো নি? আমি গাইবো আমার টুলি নিয়া। তে আমি তো আরো মনে করছি, তুই মনে কর মোরে বাড়ি বাড়ি এটা দিত। গীত গাওয়াই তো বদমাশ খাওয়া। আয়। গরো আজইন্দা মান্দর উরুবইন তাইরে দইরা আনলো কি লাল বরণের পান, অসকি নীল বরণের পান, আদা পয়সা বানর লাগি কত অপমান, সখী লাল বরণের বান, অসখী নীল বরণের বান। অইছে রে আব্বা, যে সুন্দর অইছে। ও তো না, তোর লাগানে লাগানে পার্লারে গেলা নি বিয়া বুঝি। আচ্ছা, তুমি আর চুকুম বুদাই মানা করিও না, তুমি এক জাতর বেটি, তুমি বাঁচিও না, গুলাম কুনানোর। ধরে লে কুনানো। পা! ওরে দুনারি, আড়ুয়ার ঘরর আড়ুয়া কুনানো, হেঙ্গা বেটি। আই, আই, বুঝিলাইছি আমি। আমি গীত গাইতাম না নি? গীত, ও তাইলে নি। ও গুলাম, উঙ্গা মন্তাজর ফুরু দেখা, তুমি বুবার ভাষা বুঝো নি? আমার উফতা করিয়া দেখার, গান মজা লাগছে, আরো অইতো, আরো অইতো তা গান আর। মানে আরো অইতো, আরো অইতো, এই, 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 বিলা মাতি, আমার বার ভালা লাগছে। গাইলাও, গাইলাও, আট্টা গাইলাও। তুমি কই না, ও তো তাইলে অখন করে বিয়া শাদি খুশি বাড়িত তো অয়, বুঝছো? এর লাগি আমার ফুরিও আছে। ও নাই তো না, যাও তুমি। আচ্ছা, তাইলে গাইলাম। বলো গো, বলো গো, সখী, কোন বাদেশে যাই? কোন বাদেশে যাই? বলো গো, বলো গো, সখী, কোন বাদেশে যাই? কোন বাদেশে যাই? হয় রে, কোন বাদেশে গেলে আমার প্রাণ বন্ধুরে পাই, প্রাণ বন্ধুরে পাই? বলো গো, বলো গো, সখী, কোন বাদেশে যাই? খাড়া। হ্যাঁ, লাল শাড়ি পিন্দিয়া, কই যাও গো বিন্দিয়া, মতইরে কান্দাইয়া। মাই গো মাই, কিতা সুন্দর ডায়লগ, আপনে কেনে আবার আত ধরছেন তো। ও, কইলাম, বাড়িত তুমি ভাগিয়া যাও নি? হ্যাঁ? আমি বাড়িত তন ভাগিয়া গেলে তোমার সমস্যা কিতা? আমার সমস্যা আছে, আমি মতই। কেউ ডাকে টেকনিক মতই, কেউ রেডিও মতই, রেডিওর রাডার আছে নি, রাডারে তোমারে ধরছে, তুমি ভাগিয়া যাইরায়, দাও, লাইন দাও আমারে। আমি অইলাম নানি রাউটারর মাস্টার, আমি অখন ছুটিয়া যাইমু, কি ধরতা পারতা। দিন না, এসে একটা কিতা হইবে কিনা? এ বেটা, তুই তো বড় বদমাইশ রে। দেখছস যখন আমি ভাগ্গা দিরাম, বুঝিলাইছস যখন আমি ভাগ্গা দিরাম, তে আমার আত ধরছস কেন? আচ্ছা। মতই এনে নি, একবার যে আত ধরিলইন, ই আত দমে যাওয়ার আগে আর ছাড়ইন না। মতই লেসুকা একাটা পড়ি গেছে কপালর টাটা। তুমি অইলে আমার লাটা। তুমি লাটা? আমার পাওর জুতা বাটা। বাড়ি মারি করি দিমু টাটা। আত ছাড়ি দাও। বাবা রে বাবা, দেখা নি ফুরিগে কিলা কথার লগে জুড় মিলাই মিলাইয়া মাতে, পাইছি রে বহুত দিন পরে। আমার লগে যে জুড়া মিলাই মাতিল, তোমারে এই গো আমার, আমার। আমি এখন কিতা করমু জানো নি? কিতা, কিতা? তোমার বাম আত ধরছে না নি? ও। ডাইন আত ধরছে না? ধরলিমু এখন। আলাম ধরমু। এই, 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 বেদ্দপ, বেদ্দপ, আদবর সহিত মাতো আমার লগে, কইলাম। ছাড়ি দাও। ছাড়লাম। কিতা মনে করছো চান্দু? তুমি আমারে ধরবায় আর আমি সিনেমার নায়িকার লাখান কইমু, বাঁচাও, আমাকে ছেড়ে দাও? ইতা নায়, আমি অইলাম রিয়েল লাইফর নায়িকা। ধরমু, মারমু, কাটমু, যাইমু। এ লাড়কি, তুই তো বড় চালু জিনিস রে, হ্যাঁ? চকু কিলা দিলাইলে মোর বালু। মতই মিয়া লেচু খাইয়া জিন্দেগিত এগু ফুরিরে জুটাইতা পারছস না, আইজ যে জাগাত জুটছস, ফুরতে পারতে না, এ মতইর এত নাই। আমি অইলাম বাইন মাছ, আমি কুনবায়দি ফিসকিয়া দিমু, কইতে পারতে। যদি যেতে চাও সুন্দরী, তো মতইর লাশের উপর দিয়ে যাবে, নাইলে যেতে দেবো না। তুমি আইছো নি? ও তুমি আইছো নি? ও দেখো, হে বদমাশ বেটা, ও তো আমার খালি, ও তো আমার খালি আতো ধরিছে। মনাই, আজকে তোর বিয়া, ইখানো কিতা রে? আমার বিয়া তো আজকে ঠিক আছে বা মতই ভাই, আমি আইছি কইনা নেওয়াত। রে মনাই, কইনা নেওয়াত আইছস মানি? কইনা তোর মন্তাজ কাকুর ফুরি, ইগু কিগু? মন্তাজ কাকুর ফুরির দিন শেষ, বুশরার শুরু বাংলাদেশ। মন্তাজ কাকুর ফুরি কিতার কইনা, আমি অইলাম রিয়েল কইনা। ওবা মতই ভাই, ইতা কেউরে কইও না, বুঝছো নি? বাবা তো চাইছলা জুরে যাতাইয়া আমারে বিয়া করাইতা, ও সাদিয়ারে, মন্তাজ চাচার ফুরিরে। কিন্তু আমি নানি, আমার চাইর বছরর সম্পর্ক অইলো গি বুশরার লগে। অতার লাগি আমি আইছি আমার ভালোবাসার মানুষ লইয়া যাইতাম করি। উবা উবা হুনতে, তাইন কেউ তো মাথা গামাইন কেনে? তাইন একটা বিয়া করউক্কা, আমারে বিয়া করউক্কা, আরক ফুরিরে বিয়া করউক্কা। আপনার সমস্যা কিতা? বদমাইশ বেটা। অইছে, মাতিও না। এই ফুরি, এই, অততা মাতস কিতাল্লাগি, হ্যাঁ? ভাগিয়া আইছস, বেশি মাতিস না, না করলাম। মনাই, দুই কুল রাখা যায় না রে, ওবায় চাইরে খাইতে, ওবায় চাইরে খাইতে, কুনুবায়দি খাইতে পারতে না, আমার লান লেচু খাইয়া পরে কাটাইবে, বুঝছস নি? দেখি কিতা করা যায় তোর লগে আমার। দূর হ মিয়া, যাও, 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 যা ইচ্ছা তা করো। এরা চলো সকালে। দেখরা নি, দেখরা নি, দূরো দূরো কইয়া যায় আমারে, বড় ভাই মানে না। যা রে, আজকু মন্তাজ কাকুর ফুরির বিয়া, বেটা কত দাওয়াতি দিছে কিবা, এরা ইয়া গুইরা যাইবো। খারা, খারা যা দুজন, তোমার বিয়া করাইরাম আমি। আমি যাইয়ার এখনই মন্তাজ কাকুর বাড়ি গিয়া খবরটা দিয়া আই আমি। এই, ওই যে কইনা লইয়া নানি, দাড়ির মাঝে বই থাকলে মানুষে দেখলে কইবো কইনা লইয়া যাই, ইজ্জত থাকবে না কিন্তু। কইতাম না যে কিতা করতাম, গরম গরম লাগে, বয়া যায় না। ফুরি গো আমার গামিয়া লেফটা লেফটা অই যিবো। ওই যে মেকআপ নষ্ট অই যিবো, যে মেকআপ বানাই আইছো, বংশ থাকি আলাদা করিছে মেকআপ। 5000 টাকা বংশ থাকি আলাদা। ওই 5000 লাগাই আইছে দুই গালো, দুই গালো 5000 লাগাই আইছে, আল্লাহ, আল্লাহ। পার্লার হইল কি 2 নম্বর? 2 নম্বর, আল্লাহ মান মুয়ের মরে মনে কর বাউ দলা করি দিলে। বাউ দলা করি দিলে। তুমি এর দিকে দাও, দাও, ব্যায়াম করায় না নি? না, ও খাজির মাথা ফাটাইতাম। অত সময় ধরি আর না, আল্লাহর বেটা। ও খাজির মাথা ফাটাইতাম করি ওই তোর আদলা ওখান লইছি, আর তো আয় নি দেখি। আইবো বা, আগে তেমন ওই ওবায়দি আইবো গা। ও না আইবো। আসসালামু আলাইকুম, চাচা। ওয়ালাইকুম সালাম, হালার ফুয়া, অত সময় লেট কিতার লাগি? অত সময় লেট কিতার? আমি মারিতাম নি টুল্লি, মারিতাম নি? মারি দিতাম নি টুল্লি? টাইম ঠিক নাই বেটা, তোমরা টাইম ঠিক নাই, জীবনে কুন্তা করতে পারতায় না, খাজির ঘরর খাজি। ও চাচা, ই আমার বাপ এফি লগে না বা, আবো তো বরযাত্রীও আইছন না। ও বেটা, কম মাত চাই। হেরার লগে তোর লগ কিতা? হেরা যত লেইটে আইবো, তো খানিত কম পড়বো। আমারে চিনে না তো মন্তাজ আলী। লাঠি আতো থাকলে এক গাউর পাওয়ার থাকে। তোর টাইম ঠিক নাই কেনে? তুই টাইম মতো আইলে না কেনে, আল্লাহর বেটা? ও আব্বা, বাদ দেও না, যেটা হইছে এটা বাদ দিলাম। বাদ দিবে, বাদ দিবে। ও কাজি ভাই, তুমি ভালা আছো নি? তোমারে তো বিদায় করলে হইছে না, তোমার লগে বহুত দরকার আছে। একজন বাদে একজন, একজন বাদে একজন। ও চাচা, হ্যাঁ? ই তোমারে বাটিয়ল দেখে কিতা কইবা? হি গুনাগারর কথা মাততো না, এ যে গুনাগারর ফুয়া, এ এখন এক লগে তিনজনর বিয়া নাকি? না, ওটা বাদ দিয়া দেখা তার এঙ্গা লাগাইতা বো, কর না, বাটা বাটা সিবা তারাই, এ তুই তো মই বিয়া করাই, মেয়ের আগে নাই, রুজি করে না বা একটু, আর খাবাই দিব গো, গুলামে দিয়া, এত সব ভালো কথা নাই তোমার তানোর বিয়া। দিদা। কিলা বিয়া বাড়ি বেকা আদি কান্দা দে, কই বলে নিদা কান্দে মারি খায়। বুঝে কি মনে? এই, তোমরা তো কিতা আরম্ভ করছো? এক ভাইরে আরেক ভাইয়ে মাররায়। ইতা মামুজির লাখান মাথা পাগল দুইও ভাই, বুঝছো নি? ইতা কইলে, হালার ফুয়া তোর উপরে আমার এমন রাগ। কিতা আরম্ভ করছো? বাড়ি গেছে কিনা? বাড়ি গেছে। তার লাগি আমার 5000 টাকা নাই। পার্লার 5000 টাকা, এ উঠতে আর দিতে হবে, তুই ওকে 5000, তোর করে ওকে 5000। আর তোর বাবা আইছে না, মা আইছে না, বুঝা যায় আমার বিয়া দিব নাই নি, বাগনার ঘরর বাগনা। ও চাচা, ভোটার আইডি কার্ড খান দিলাও, নাম ঠিকানা লেখি। আর ভোটার আইডি কার্ড লাগবো? আমার না তোর চাচির? হকলর তো লাগে রে, একজন একজন করে দাও। আরে বাবা, আমার কানো সমস্যা আছে। চাচাজি, তোমার কানো কিতা সমস্যা বা? আমার কানো সমস্যা রে ফুত, দিছলাম ওখান ঠিক করানি, ঠিক কর না, ইতা বলে ও উপজেলা টুপজেলা যাওয়া লাগে, বাদ দে, কই বাদ দিলাই দেন। বাঁচমু আর কতদিন? আমার কানো যে সমস্যা, দিত মন্তাজ আলী, দিলাইছে মরসা আলী। বালা করছে রে ফুত, আল্লায় মরসা ঘুরিয়ে দিছেন না। দেখাইন রে, জন্ম সনদ আছে নি? না রে ফুত, ইতা নাই। আমার টিকার কার্ড আছে, ও পাকিস্তান আমলর, তাও দুই অক্ষর উন্দুরে নিছে গি রে ফুত, খাইলিছে। যদি চালাইতায় পারো তে চালাইয়া যাও। ইমান নাই, এখানর কথা কয় না, গুলামর গুলাম, বুড়া না আমার বুড়ার অন কথা, পাকিস্তান আমলর দুই অক্ষর নিছে গি উন্দুরে। আচ্ছা রে, ও চাচা, যেটা আছে ওটাও দেও, আমি আমার বাইনে লেখবো নে। আর এখান চেয়ার আমারে দেও। আর ও চাচা, পারলে একটা ভাত ধরো গো ভাই, বড় পেটো মাঝে বড় ভুক লাগছে, ভাত খাইয়া না কামকাজ আটাইয়া রাখি দিবো। ওই, ওই, ভাত খাইলি তাই তা নিচে রান্ধ করবে না, এই পেট লইয়া আইছো নি, ওখানে বিয়া শেষ হইল না, ভাত খাইতে আইতা না। আরো জায়গাত গেছলাম। আল্লাহর বিধান ওইটা নাই বেটা, বিয়া করানি বাদে ভাত, তু আগুয়া বাদে, ও যা, চেয়ার এখান দেও। এখান চেয়ার দেও। চেয়ার এখান দেও। কিতা বা, ও, তুমি কিতা আরম্ভ করলা? আস্তাটা দিন ধরি আমি যাইতাম কত কানো, কত জায়গাতেই বলা। তুমি আস্তা দিনও না বাড়াইলা। কই তোমার পুয়া? আমার পুয়ারে ফোন দিয়ার রে বা, ফোনও বন্ধ দেখার। ওই যে গেল। আজকে কিনা বিয়া করাইলা? আজকে আমি। হ্যাঁ? আমি আজকে। আচ্ছা, কি গেল কে? অইছে, ফাইয়াউ ডাইরেক্ট মারিও না। ওবা, আসো, সালাম। তোমারে কইছি নি সালাম করতায় এখন। কাছাত গিয়া, কেনে যাম ভাই? ই কে বেটা? ই আমি যারে বালা পাই বা, তাইরে আমি লইয়া আইছি, তাইরে বিয়া করতাম। ই কিতা কস বেটা? আমি মন্তাজ আলীরে কোন বুঝ দিমু? আমি অততা জানি না, মন্তাজ আলীরে তুমি বুঝ দেও। আমি বারবার এটুকু উঠিয়া কইছি, আমি আরকজনে বালা পাই। আমার কথা তুমি হুনছো না। না, না, মন্তাজ আলীর ফুড়িরে বিয়া করতাম, না, মন্তাজ আলীর ফুড়িরে বিয়া করতাম। অনে আমি ইতা জানি না। ও বা, টাটা তো ফালাই দিছে। আরেক বেটার খরচ করাইয়া, বেটার ফুড়ির সর্বনাশ করিবা লাগছে। কিতা কইন? ভাইসাব না চাচা ডাকতাম? ভাইসাব ডাকিলাও। কিতা কইতাম ভাইসাব? আপনে যে কইরা তানর ক্ষতি অইযিতো, আমার নু ক্ষতি অইগেলো অনে। ও আব্বা, আমার চাইরটা বছরর সম্পর্ক। আমারে যদি এখন আপনার ফুয়া বিয়া করি আনতা না, তে তো আমার কত বড় ক্ষতি অইলো নে। আমি মুখ কারে দেখাইলাম। অইছে, তোমারে নু কইছি আগে মাততায় না, তাইলে কেনে মাতো? কিতা কও মাততাম না? আর তোমার তো কুনু বইন নাই, না নি? ও আব্বা, আপনার তো কুনু ফুড়ি নাই, আপনে তো আমার দুঃখ বুঝবা, আপনার ফুড়ি হিসাবে আমারে গ্রহণ করিয়া নেউক্কা, প্লিজ আব্বা। আচ্ছা, অইছে, মাতিও না, আব্বায় আপনে রাজি অইবা। কিওর বেঙ্গর রাজি অইতাম? ফুড়িও করি বার করি দে। চাচা, কইরাম মনাইয়ে যদি তাইরে বিয়া না করে তে আমার লাগি দেখিবা। দূর হ মিয়া, আস্তা সকাল ধরি আমি কষ্ট কররাম, তাইন যদি বিয়া না করইন, বিয়া আমি করমু। খাইতে নি চোর। এই, তোমরা মাতিও না, ইতা যা ঝামেলা করার যাইও না। বাবা, মুরব্বি, কইনা আমি আমার লগে যাইব, আমার বাড়িত লইয়া যাইমু। কিতা বা মেম্বার, ইতা কিতা মাতরা? বাওয়ালি মাত মাতরা না কিতা? তুমি কইনা লইয়া কই যিতায়? আমি অত কষ্ট করি লইয়া আইছি, আমি বিয়া করতাম করি। কইনা এন নিরাগি, হেন নিরাগি। ইয়া মালিক, আব্বা, এক কাম করো। কাজিরে খবর দেও, আমি তাইরে বিয়া করতাম। মন্তাজরে অখন কিতা বুঝাই? মাথায় আমার কিতা করের রে বাবা রে। ও দাদা, এ? ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, মেম্বার, ইয়াল্লা, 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 ইয়াল্লা। ও দাদা, বাবা। আম্মা, এ? ইতা দামান্দর বাড়ির মানুষ আইন না কিতার লাগি? কিতা কইতাম গো মাই, আমি তো অখন চিন্তা করিয়ার। বুঝছো নি ভাইসাব? কিতা রে? ও গুলামর গুলাম, তোর গেছে আমি ওগু দিছি রাখার লাগি, ইটা বেইসে দিলাইছি, কইতাম পারে, তুই মুখা। গুলামর ঘরর গুলাম, বেবাইচার, বেবাইচা কুনানোর। দিছি রাখার লাগি, এ দুমতে টান রে, হুক্কা টান দে রে বারে। গুলামর জাত অকল, অখন পর্যন্ত আমার নাম নাকি তাই যায়নি। দূর যা। ও চাচা, সিগারেট খাইরায় রে বা, আমারে একটা টান দেও বা চাচা, ঘুম আইছে বা, খাইলে ঘুমটা যাইব, বুঝছো নি? ঘুম আইছে বা, লাগে। দে, ওগুন নিয়া দে, ওগুন নিয়া দে, তাই মুখে দিস না, তাই মুখে দিস না, মাইনষর জাত না, ইয়া, অত লেট মাইনষে করবে। ও চাচা, এই কি দাবা, তোমার বুয়া আছে? ওখান ছিল না, ইয়া মালিক, ইয়া মালিক। ইটা কিতা জন্ম দিছি বে, আমি জিজ্ঞাসা টানি না রাখো। কিতা খবর টানি না দিছি। তুমি তো ওখানে দাঁড়াও তো। আবার একদম দে, একদম দে আমারে। এ মারি দিও রে বাবা, তুমি তো লাভ লাগাই দিছো একবার। মারি দিও। ইয়াল্লা রে বাবা, তুমি অত কঞ্জুস। এক সিরকেট কইরা ভাগ করি খাইতা। ইলা জাগাত গেলে মাইনষে প্যাকেটকা প্যাকেট আমরারে দেয়। খাইলা রে বাবা, খাইলা। এক সিরকেটর দাম কত টেকা বুঝবায় যে নি? অখন আর ইলিও নাই, সিরকেটর একবারে খোদাই দাম। খোদাই দাম সিরকেটর। অউ সানমুনর আমল থাকিও আমরা খাইয়া আইরাম, অত দাম আছিল না সিরকেটর। ইয়া মালিক। অলি আইতো নায়, অলি আইতো নায়। কুনবায় লাগি গেছে টাটা পড়ার লাগা, না আইতো আর। আল্লাহ পাকে জানইন। ও অলি। এ রে বাবা, তুমি যে আমার কাছে অলি অলি কররায়। কই অলি বেটার বাড়ি, আর কই আমরা বাড়ি? কোন বাড়ি বেটা না? না, কাম করে। ওই কাকুয়া। কিতা রে? কাকুয়া রে, কাকুয়া। কিতা রে? কিতা? তোমার ফুড়ির লাইফ শেষ রে বাবা। আরে বেটা, কিতা শেষ অইতো আমার ফুড়ির? না তুই বেটা দিবার লাগি আইছো, দেখ বাহানা করিয়া। আইয়া কাতারও আমায় গিলে কফা, সত্তর করে কফা, চোর। আরে বাবা, হ্যাঁ? মতই যেটা করইন বালা করইন মাইনষর লাগি। হ্যাঁ। মনাইয়ে আরক ফুড়ি লইয়া সাজিয়া গুজিয়া ফুরুত। কান্না ফুরিত কাল ফুরুত। ফুরুত। কন্যা লইয়া ফুরুত। কোন জাগাত গেছে বুঝি তুই? আরে বাবা, কই তুমি তো কই জায়গা কই লইয়া গেছে? হ্যাঁ? আমি খবর দিলাম, খবর দেওয়ার মালিক আমি। আব্বা, থামো তুমিও। তুমার মাত অত সময় ধরি আমরাও মাতরাম। আচ্ছা রে বা, যেটা অউ করছে, অইবার অইগেছে। আমি তানরেও ছাড়তাম পারতাম নায়, তুমারেও ছাড়তাম পারতাম নায়। অখন আমি এক সমাধান দেই, তুমি মানবায়নি? অয়, আমি মানি রে বাবা। لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. কেনে বা, কিতা অইছে? বাবা, আমার দে ডর করে, যে অবস্থা দেখি না, একটা মাইরউ নি লাগি যায়, আমি আর এখানে যাইতাম না। বেটা, তোরে টেকা দি আনছো না, জাগাত থাক না, দেখা যায় অখন বড় কত মোর দোয়া করা লাগাইছো। অনো আল্লাহ আল্লাহ করো, সমাধান অউক। কি অঘটন ঘটছে বুঝছো? এই, এই, কিতা সমাধান দিবায় বা, তুমি দাও। বাবা, মন্তাজ ভাই, হুনউক্কা, এই ফুড়িগুটা, অত সময় ধরি আপনারা আছলা না, আমরা এনে বওনো আছলাম। ও আপনার মা তো মাতিছি, ফুড়িরে বহুত সওয়াল জওয়াব করাইছি, ফুড়িগু আশা করিয়া আইছে, আর এও লইয়া আইছে। অখন হুনউক্কা, আমি যেটা চাই, আর আপনার যে ফুড়ি আছে, আপনার ফুড়িও দেখিয়ার অনো আইছে, আপনি লইয়া আইছইন। আর আপনারা ক্ষতিগ্রস্ত অইগেছে, আর ক্ষতিগ্রস্ত অউক্কা না চাই। আর দুইজনর যদি তারপর আর মত থাকে, তাইলে আমি দুইজনরে মনে হয় গেছে কোথায়। আমি তো রে বাবা বিয়া বইতাম না। আমি দেখো আমার ফুড়ির আগে মত আছে, আমার ফুড়িয়ে সংসার করতো, হতিন লইয়া পারবে নি বেটি সংসার করতে? অয়, পারমু। তুমি তো না গো, আমি পারতাম না রে। কিতা কইলে? আমার জীবনটা নষ্ট করি অখন কইরে কিতা, আমারে বিয়া করতে পারতে না? আমারে বিয়া করা লাগবো, কারণ তুই আজকে আমারে বিয়া করতে আসলে। আর যদি বিয়া না করে? হ্যাঁ? না করে? কেনে করতো না? না করে কেনে করতো না? করতো না। করতে অইবো, নাইলে বিষ খাইয়া মরি যিমু। এই, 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 মরি যাবো না, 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 বিষ খাইয়া। না, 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 বিষ খাইয়া মরা লাগতো নায়, আমি বিয়া করমু, বিয়া করমু, বিয়া করমু, বিয়া করমু। খবরদার, তুমি যদি তাইরে বিয়া করো, তে আমি বিষ খাইমু, বিষ খাই। না, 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 কেউ বিষ খাইয়া মরার দরকার নাই, হুনউক্কা আপনারা সবে। আমি যখন টাটা ফালাই দিছি, বুঝছইন নি? তাইলে আমি বিষ খাইয়া মরি যাই। না, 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 না। আচ্ছা, আমরা মিলিয়া চলি। আমরা মিলিয়া চলমু। তুমি আমারে বইনর লাখান দেখিও। অয়, অয়, অয়। আমি তুমার বয়সে বড় অইমু, তুমি আমারে বড় আফা ডাকিও, যেহেতু আমি আগে আইছি। আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে। আচ্ছা, ওকে, আমরা রাজি। আমরা রাজি। আমরাও রাজি। ও ভাই, আমরাও রাজি। আইবায়নি? না ইনভাইটেশন কার্ড পাঠাইয়া আনা লাগবো? আও, আইতে নানি? কিলা আইতা? তুমি দেখি যাও, আমার জামাই আজকে আমার লগে বাসর করবো। ও মাইয়া, মাইয়া গো, কিতা কইতাছো? আমার জামাই আমার কান্দাত বইতা, আমার কান্দাত থাকতা, আমার কান্দাত আইতা। তুমি কেনে না করো? এরে হুনো, তুমি না, হুনলাম তুমার লগে সম্পর্ক আছিল, তো তুমি আগে পাইলিছো, আমি তো পাইছি না, তাইন আমার চাইবা। এক্সকিউজ মি, আমার লগে 4 বছরর সম্পর্ক অইলো, আমরা কুনু সময় আতও ধরছি না, স্পর্শ করছি না। অখন আজকে বিয়া অইছে, আমরার হালাল সম্পর্ক অইছে, আমরা তো থাকতাম না লগে, জামাই আইলো। ইয়া আল্লাহ, কিতা করতাম? দুই বউ, এগুরে ইখান থাকি হরাইতে অইবো। ওগো, কিতা অইলো? কিতা দ্বন্দ্ব? আও না কান্দাত? আও না উঠিয়া। লাইক, ফিল, ভালোবাসি, আন্ডারস্ট্যান্ডিং। এরে, বড় বোন ডাকে তুমার। তুমি দেন হরতে, আমার তো বইতে, বইবার লাগাইতে। অনুভব। আমি বইছি আমার শেপ মতো। ইয়ো, কিতা জানু তাইর নাম? তুমার নাম কিতা? সাদিয়া না নি? সাদিয়া কইছিলা নি? সাদিয়া। ও দেখো দরজা গিয়া, দরজাটা বাইরে থাকি লাগাও, আমি বাদে লাগে না। যাও। কেনে? কিতার লাগি? মানে কিতা? তুমি যাও। আমি বড় বইন নানি? আমি ঘরো আগে আইছি নানি? তে নিয়মে তো আগে বাসর অইতো আমার জামাইর লগে আমার, বা কাইলকে তুমার লগে আমার জামাইর বাসর অইবো, আমি দরকার অইলে সাজাই। জি না, জি না, জি না, জি না। তুমি 4 বছর ধরি লাইনো, আর আমি নতুন। অইছে, মুখে দাও আমার দাও ধরে। আধা রাইত করে আমরা দুইজন কিতা লাগাইছো? হ্যাঁ? ইতা যে বাটে চিল্লাইরা, মানুষ দুই-এক জনে হুনে, তাইলে কিতা কইবো? শরম না নি ইতা? ও মাইয়া, মাইয়া গো, তো তুমার কিতা নিয়ত? তাই থাকতো আর আমি যাইতাম গিনি? ইম্পসিবল। আমি থাকমু, তাই যাইবো। তাই কাইলকে বাসর করবো। ছি, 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 ছি। লাজ লজ্জা হকলতা ধুইয়া খাই দিছে। একটুকু শরম নাই। তাইন আবার নিজেরে আবার বড় বইন হিসাবে দাবি করইন। খালি গার রং সুন্দর অইলে অয় না, ভিতর সুন্দর অওয়া লাগে। ভিতর একবারে ময়লা ভরা। আজকে আমি বাসর করমু। এরে হুনো, দুইজনরে একটা কথা। আমি জানতাম, যেহেতু আজকে আমার বিয়া অইছে দুইটা, আমার দুই বউ, বাসর ঘরো একটা বেজাল লাগবো। অতার লাগি আমি একটা সমাধান রেডি করি রাখি। কিতা সমাধান? ওই দেখইন, পাঁচ টেকি সিকি। অগুদি টস মারমু, যে টসে জিতিবা, এর লগে আবার বাসর অইবো। আমি রাজি। আমিও রাজি। টসে বাসর অইতে রাজি? রাজি তো। তে টস মারতাম? মারো। আমি মানুষ। কিতা? আমি মানুষ। আর তুই বাংলাদেশ ব্যাংক নি? কিচ্ছু করার না, তাই তো চয়েস করি লিছে। ওকে, ঠিক আছে। তে আমি টস মারি? মারো। মারো। মানুষ, মানুষ। না, মানুষ। ইটা বাটপারি, বাটপারি। হ্যাঁ? ইটা বাটপারি, আমি ইটা বিশ্বাস করতাম না। না, ইটা বাটপারি। ইগু কিতা? তে তোমরা দুইজনে মিলা চিট করছো আমার। কিতা চিট করছি? টেকাইগু তুমি কিতা? তো আগে কইলা টসে বা, ইগু। টেকাইগু কিতা রুবট নি যে আমরা কানে কানে কইছি? আমি মানি না। আবার করতে হইব, মানি না আমি। আচ্ছা, ঠিক আছে, ঠিক আছে। অখন আমি কই, তুমি যদি আবার রাজি থাকো, তাইলে আমি আবার টস মারতাম। অখন তুমি কও, তুমি মানুষ না বাংলাদেশ ব্যাংক? যেটা আছে ওটা, বাংলাদেশ ব্যাংক। বাংলাদেশ ব্যাংক? তুমি মানুষ। মানুষ? মারতাম নি? মারো। অখন ওউ টসো কিন্তু বেজাল করতে পারতায় নায়। ঠিক আছে? ঠিক আছে? ঠিক আছে। ওকে। কিতা উঠছে? বাংলাদেশ ব্যাংক। হ্যাঁ? তে এখন আমি কই, তুই তো আমার লগে চিট করছস। এই! তো তুই এখন এগুলো করে কিতার লাগি এখন বাসর করতে আমার লগে? আচ্ছা, আচ্ছা, আমি কই, আমি কই। আমার মাততে দাও, আমার মাততে দাও। তোরে আমি জানো নি, জান না। পাগড়ি খুলি, আমি কই। দুইবার তো হইছে নানি? দুইবার, দুইবার? এখন আবার হইলে তিন টসে জিত বালা। এখন যদি মানুষ উঠে, তে আমার লগে থাকবে, কারণ দুই বেশি, দুই বেশি। এখন যদি মানুষ আচ্ছা, এখন কোনো ঝামেলা করিও না, তুমি দেন একটা ডিসিশন লও, কে কিতা? এই হুন, মানুষ যদি এখন উঠে, তে আমি থাকমু, কারণ দুই বেশি, দুই বেশি নানি? আর যদি বাংলাদেশ ব্যাংক উঠে, তুই থাকবে যা। আমি এক জবানের মানুষ, যেখান কইছি ওখান। অখন কও, কে কিতা? আমি মানুষ, তাই ব্যাংক। ব্যাংক। হয়। মারলাম? মারো। অখন কিন্তু আর ঝামেলা করতে পারবে না। মারো। তুমি চিট করছো। তুমি আমার লগে চিট করছো। ওহো, বুঝছি, বুঝছি। ওগুর লগে মিলিয়া নানি? ওগুরে বালা লাগি গেছে এখন। আমি টস মানি না, মানতাম না, মানি না, মানতাম না, বুঝছি, বুঝছি, মানি না। বুঝছি, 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 বুঝছি। এরে গো দুনিয়া পা, তুমি বেশি চিকারি কইলে, বুঝছো নি? আচ্ছা, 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 মুখ পুরি করো, মুখ পুরি করো। সমাধান তো? টসে হইছে না তোমার? না, না, হইছে না। টসে বাসর হইছে না? না। তুমি তান বেজাল করছো। আমি সমাধান দেই? দাও। দাও। আমি তোমার তান দুয়োজনর লগে বাসর করতাম না। আমি রাজি। আমি রাজি। যাও দি। আমি গি আব্বার রুমো ঘুমাই। আলহামদুলিল্লাহ। যাও। দলিল করুন, দলিল। না, সরি, দলিল তো আমি। আমার জামাইর লগে আমারে ঘুমাইবার দিছে না। আল্লাহ টাটা করবো তোর। চোখ বুনা টাটা। তোর চোখ বুনা টাটা করবো। তোর চোখ বুনা টাটা করবো।